Nây yơh jêng nơm bu he săn. Mâu rnha lah nau rêh mê̆ tâm Kôranh Brah. He jêng mpôl phung chroh trai, i nơm bu Kôranh nơm nti. Pôl păng chih njuăl ma ngih Brah Êphêsô păng lah: Gâp mbơh ma amoh Kôranh Brah pô aơ. Lơi gŭ ngao tâm ban ma phung mâu chroh ôh. Tâm nau Yuăn lah ta: Tôi nhân danh Chúa mà rao ra. Ấy là anh em chớ nên ăn ở như người ngoài đạo nữa. Lah ôh nơm bu, lơi gŭ ngao tâm ban ma phung mâu chroh. Mpôl phung he chroh, ăn gĭt năl. Mbu he nau rêh jêng he mâu nơm bu rêh kơt phung i mâu chroh. Yơn he jêng phung chroh ma Kôranh Brah, ăn he rêh bai phung chroh. Lah ôh nơm bu he rnha jêng phung chroh, rêh jêng bai ơm, rêh jêng kơt neh ntu, gŭ ngao krao sach kơt neh ntu, tâm rach tâm suai kơt neh ntu, ntŭng lĕnh kơt neh ntu, pâl lưm kơt neh ntu, blă blơ, mâu geh du ntil i rgâl, mâu geh du ntil i mlih, mâu geh du ntil i mƀăr, mâu geh du ntil i chalak, lĕ ndơ nây hôm e tâm păng, lĕ ndơ nây hôm e rêh tâm păng, hôm e dŏng, hôm e rmăt, hôm e rngei. Gâp tăng nŏng du mpôl phung chroh chroh nŏng ma Kôranh Brah. I lah he nau i tâm rach tâm suai ma hôm lah ôh jêng. Lŏ mât đŏng gŭn, lŏ mât đŏng lang, lŏ mât đŏng rpên, lŏ mât đŏng ndơ i ri păng mât tâm đê. Ntil ma tâm lah, ntil ma tâm ndrel, ntil ma geh nau jêng khek tâm biănh. Sŏk ri ma tâm phŏp, sŏk ri ma tâm bê lah tâm pănh, sŏk ri ma tâm lah. Tơlah gâp jêng khek ma che rơm ni. Gâp bơi sŏk lah kret, nê gâp lah tâm păng kra. Mân ndơ gŭn ri. Ăp ntil ri. Rêh jêng bu nau rêh jêng i chroh đŏng. Ăt hôm e mât ndơ ri. Nô, nô, nô. Nê jêng he săn nau Kôranh Brah lah ta. Lơi ta gŭ ngao tâm ban ma phung mâu chroh ôh. Nau Kôranh Brah ta, mpôl phung chroh jêng nau rêh jêng ma. Nau rêh jêng êng, nau rêh jêng klah yơk ma Kôranh Brah. He rnha jêng phung chroh ma Kôranh Brah. Nau rêh jêng hôm e kơt ơm, gŭ ngao krao sach hôm e kơt ơm, nau tâm khek tâm biănh hôm e kơt ơm. Ma bư, i Kôranh Brah nti Pôl păng jêh, njuăl ma ngih Brah Êphêsô geh ma gĭt năl, nau rêh jêng phung chroh, ta nau rêh jêng phung mâu chroh. Geh gĭt năl păng rvăk ri. Cho nên sứ đồ Phaolô gửi thư này để nhắc nhở hội thánh Êphêsô. Đâu là tín đồ ở trong Chúa và đâu là người không tin Chúa để họ nhận biết rằng mình là ai. Ăn khân păng ti gĭt mbu he jêng, tơlah he jêng phung chroh ma Kôranh Brah, he mâu jêng phung gŭ ngao krao sach kơt phung neh ntu ôh. Mbu neh ntu ma păng jêng, mâu geh nau kăp gân. Mbu neh ntu ma păng jêng, mâu geh nau rêh jêng kơt he. Gĭt ôi nar pơh, hăn tât ngih lah du yơk lah ma măng. Nê jêng nau kôch mpăl ma he. Ndrô sât nau Brah Ndu ngơi, Hêbrơ kôch 10, Brah 25. Mpôl phung chroh he, jêng mpôl phung chroh, gơh ta bŭm, gơh mbơh sơm. Jêh ri nau nây ma, nau nây tĭng joi, nau nây jêh ri he kăp gân. Tâm nau ndrô sât nau Brah Ndu ngơi, Hêbrơ kôch 10 trong 25, trong a he vay gĭt, vay săn, he răk ndrel ngoai ga. Lơi sa lơi hŏ nau ri ta bŭn bŭn, năm ku phung ba ba. Ya lah ăn he sô nau lơ. Jêh ri nau nây lơ hŏ lơ đŏng. Khân may may lơ lơ đŏng. Lah ueh Kôranh Brah hŏ nhêt. Nây jêng mpôl phung chroh he. Jêh ri Kôranh Brah lah. Tâm ndrô sât nau Brah Ndu ngơi lah, ndrô sât Êphêsô lơ trong jê̆t ma păng. Kôranh Brah nti Pôl păng njuăl, jêh ăn lah khân may gŭ ngao krao sach tâm ban ma phung neh ntu. Phung neh ntu mâu gĭt ta bŭm. Phung neh ntu mâu gĭt mbơh sơm. Phung neh ntu mâu gĭt tâm sŭk nsôr. Khân păng tâm khân păng rêh jêng, ưt ma cứ tranh giành đua đòi với nhau. Người này nhiều, người kia lại muốn nhiều hơn. Người này giàu, người kia muốn giàu hơn. Không phải giống như mình. Tâm khât he jêng mpôl phung chroh ma Kôranh Brah, jêng he tâm sŭk nsôr. Nơm aơ mâu jêng he tâm nti, nơm aơ mâu geh he kăp kơl, nơm aơ gŭ tâm nau phat rdja he têk ndrêng, nơm aơ gŭ tâm nau đêk prêng he têk ndrêng păng geh nau maak răm. Nơm aơ gŭ tâm nau rngot jêh ri he mra têk ndrêng păng geh nau maak. Nơm aơ gŭ tâm nau kƀah kmông he dơi bu kăp kơl păng geh ma geh tâm khât he đŏng. Nơm aơ gŭ tâm nau săk ji ngot, jêh ri he kăp kơl păng geh ma păng geh nau ri mâu săk ji ngot đŏng. Yor ri jêng mpôl phung chroh ta, oh nô, oh nô, mpôl phung chroh mbơh ngoai, geh tâm rƀŭn, geh mbơh sơm, geh mâu geh đŏng tâm năm 2022 nơh. Ma phung chroh he, he uănh tay. Gâp hăn tâm rnăk sa ri, aơ jêh ri rnăk sa ri, gâp tăng oh nô ri kơl mbơh sơm ma rnăk sa hên, tâm năm bi kơi hên, mâu rĭng ngăn ta rƀŭn, mâu rĭng ngăn mbơh sơm. Ur mâu ŭch rƀŭn, sai ta mâu ŭch. Sai ta ŭch ta rƀŭn, i ur ta mâu ŭch. Ur sai geh ma chol ơ deh, rƀŭn rêl jêh ur ta hăn kan ur bơh tham. Jêh ri sai ŭch hăn rƀŭn, i ur hăn ŭch hăn rƀŭn, jêh kon ta i ur, i sai ta geh ma ŭch hăn kan ur bơh tham. Hên ŭch ngăn geh ma rnăk sa hên du ai năk pơh, tât nau yơk rah, yơk mbah ma Kôranh Brah. Nây jêng nau oh nô he mbơh gay tâm kơl nau mbơh sơm. Yor ri năm aơ, năm 2023 aơ, oh nô, nau kơt nây ŭch nây ăn geh ngăn, nau kơt nây ŭch nây ăn jêng ngăn, nau kơt nây ŭch nây ăn geh tât ngăn, mâu geh nau tât nau u a ôh, mâu geh nau tât nau rŭng răng ôh, lah tât nau maak, tât nau răm, tât nau bônh leng, tât nau geh tâm he. Lah he nâm bu, chỉ ước mơ của em điều đó sẽ trở nên hiện thực. Đừng có cái sự ước mơ đó trở nên điều xảy ra cho mình sự buồn bã. Lah nâm bu nau he, nau ŭch nây, he lŭng kơl nau u a, nau rŭng răng. Nau he tâm, nau he mbơh sơm, nau geh tâm he, mâu geh bu khăch ma đa. Mâu khăch geh nây tâm jăp, mâu khăch nây ma kuăl điện thoại, mâu khăch nây ma nhắn tin, lah pŭt nơm mâu tât jêh, jêh ri pay lah program, lah ta rôn, lah bơh năp, uănh phung chroh mâu geh. Ta nây he uănh tay tâm năm bi kơi. Năm aơ, năm 2023, ăn he geh ta rƀŭn. Mâu knŏng năp ôh, geh mâu. Rƀŭn phung druh ndăm he krêp phung druh ndăm. Rƀŭn phung bu ur he. Lĕ rngôch phung bu ur, lĕ ta u, lĕ ta mĭ. He lĕ lah bu ur, he krêp tâm phung bu ur. Rƀŭn lĕ rngôch phung bu ranh bu klâu he krêp tâm phong nây, bêch tâm phong nây. Jêh lĕ rngôch phung kon se, kan păng krêp kon se. Ri bu lah phung geh tâm rƀŭn. Lah he saơ ta măn êng gưng kan, bar pa ơ. Êng phung chroh păng mâu saơ, mâm ƀư, geh ta rƀŭn đŏng lah mâu. Mâu, jêh năk năk êng gưng kan păng nơm leo lĕ jăp nau nti. Jăp i nau tâm rlong nau Brah Ndu ngơi. Jăp i mông nar, pay i gŭ ntŭk nây, i mông nar păng roh mông roh nar ngăn. Tât bê he tay. Uănh phung he chroh mâu saơ, rngot, yô̆ ngăn jêng. Jêh ri ta nây, i trong he, i năm mhe aơ. Oh nô, oh nô, lah he jêh lah đŏng nau ta rƀŭn. Nau vay rƀŭn phung bu ur lah jêh lah đŏng. Nau vay rƀŭn phung bu klâu mâu jêh lah đŏng. Nau vay rƀŭn phung druh ndăm mâu jêh lah đŏng. Nau vay rƀŭn phung gưng kan mâu jêh lah đŏng. Ri bu lah, lah he jêh lah ôh nau ta rƀŭn. Nâm bu bơh bơh vay ƀư. Bi lah he ăn he tâm sŭk nsôn răng he nơh. Lah nâm bu he lah, i nơh rƀŭn miên ta nơh hên, lah lŏ jêh rƀŭn hên ta. Ta lah, mân dơi rƀŭn nơh lah miên nơh he. Geh bu lah kơt nây, geh he jêng phung chroh ma Kôranh Brah, tâm ăp ntil nau rƀŭn ăn he geh nơh. Nây tâm nau ta rƀŭn mbơh sơm ơ nô rŏng tâm năm bi kơi, tơlah he mâu rĭng ƀư, mâu nŭm ƀư, năm mhe ăn ƀư rĭng lơ, nŭm lơ. Lah nâm bu he năm 2023 aơ he ăp lơn bu we have plan, ma bu travel, we have plan visit to ăn du ri. That is good. But the first thing we put this worship God every Sunday, worship and together in your group. That is good to pray together. Tơlah he mâu uănh geh ôh tâm mpôl, i mpôl he nê, he bu nơm lah he mpôl. Mỹ tơlah tâm group nê, Yuăn tơlah trong nhóm nhỏ. Nếu chúng ta không có mặt trong nhóm nhỏ thì chúng ta khó mà sống để người khác